Chinarasong sakantinan. Uandake da·alo nisoenggipa sakantiko tanggipa Jisu Kristoni bimungo anga ia videona rimchaksoa. Da·alo angni ra·baenggipa videode, changsatai Lukni nama kattaniko sing·anirang baksa aganchakani video ong·gen. Jisuni skianina manderang aiao inmanaha, maini a·sel uamang aiao inmanaha? Jisu bil gnangi skiani gimin manderang Jisuni skianina aiao inmanaha ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 4 pod 32-o na·simang iani gimin rongtale nikna gita man·gen. Jisuni mikkang dingtang ong·ako nikgipa sninggiparang sawarang ong·achim? Pitor, Jakob aro Johan ong·achim ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 9 pod 28-o iani giminba na·simang talbate nikna gita man·gen. Na·a nokchi re·angpilbo aro Isol nang·na maiko dakaha aganebo, iako Jisu sana aganaha? Kori chagipa mandena jekon Jisu an·sengataha ine aganchakna gita man·gen. Sak 12-ko okamchimonge maiko dakna Jisu uamangko watataha? Isolni songnokko aganprakna aro sagiparangko an·sengatna ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 9 pod 2-o na·simang iani giminba talbate nikna gita man·gen. Ia kattarangko na·simang gisik ra·bo, badia kattarangko gisik ra·na Jisu aganaha? Mandeni Depanteko manderangni jako on·nasia ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 9 pod 44-o iani giminba na·simang talbate nikna gita man·gen. Korirang na·simangna bamahana katchanabe indiba maini gimin katchana Jisu sninggiparangko skiaha? Uamangni bimungrangko salgio seahani gimin ine aganchakskana gita man·gen. Luk odhai 10 pod 20-o na·simang talbate nikna gita man·gen. Anga toromirangko okamna re·baja, indiba gisik pil·china papirangkosa, sani noko Jisu ia kattarangko aganaha? Lebini noko ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 5 pod 31. Isolni sa·grerangni mikkango Jisu sako ku·rachakgen? Manderangni mikkango Jisuko ku·rachakgipako ine aganchakna gita man·gen. Na·simang iani gimin talbate nikna sikenchim ong·ode, Luk odhai 12 pod 8-ona re·ange poraigenchim ong·ode talbate nikna gita man·gen. Lebi sawachim? Saksa kajina gilgipa ong·achim ine aganchakna gita man·skagen. Luk odhai 5 pod 27-o na·simang iakoba nikna gita man·gen. Watatarang sak 12-ko seokna skang Jisu maiko dakaha? Jisu walgimikan Isolo bi·aha ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 6 pod 12-o iani giminba na·simang rongtalbate nikna gita man·skagen. Johan Baptis ka·atgipani gimin Jisu maiko aganaha? Una bate dal·bata darangba gri ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 7 pod 28-o na·simang iani giminba talbate nikna gita man·gen. Watata sak 12-ni bimungrangko mingbo. Sawarang dongachim, watata sak 12-ara? An·ching ia watata sak 12-ni gimin nigenchim ong·ode, Matini nama kattao dingtang dake nikgen, aro ia Lukni nama kattao dingtang dake nikgen. Da·alo angni na·simangna aganatna sikenggipa Luk, Jisuni watata sak 12-rangni bimungrangara Lukni segimin nama kattaoni ong·a. Iako anga na·simangna da·alo sing·anirangna aganchakgen. Sagipa Pitor, gnigipa Andru, gittamgipa Jakob, brigipa Johan, bongagipa Philip, dokgipa Bartolomeo, snigipa Mati, chetgipa Thomas, skugipa Jakob Alphiusni depante, 10-gipa Simon bimchipgipa, 11-gipa Jakobni depante Judas, 12-gipa Judas Iskariot. Iani gimin na·simang rongtale nikna ba talna sikenchim ong·ode, rongtalgipa Sastrochi re·ange Luk odhai 6 pod 14-oni 16-ona poraigenchim ong·ode, angni da·alo mingatana bate talbate nikna gita man·skagen. Romni subedal Jisuna maiko aganaha? Skigipa, na·a angni noko napna gita anga mande ong·paja ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 7 pod 6-o iani giminara talbate nikna gita man·skagen. Saksni Saitanko badia me·chikoniko a·rikatachim? Magdaleni Mariam ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 8 pod 2-o iani gimin na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Jisuni agangimin gita sawa uni ma·gipa aro jonggiparang ong·a? Magdaleni Mariam, Joana aro Susana aro bang·a gipinrang ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 8 pod 3-o iani giminba rongtalbate nikna gita man·gen. Jisuni agangimin gita sawa uni ma·gipa aro jonggiparang ong·a? Isolni kattako knae, jemangan ugita daka, uamangan Jisuni ma·gipa aro jonggiparang ong·a ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 8 pod 21-o iani giminba talbate nikna gita man·gen. Jisuni gimin Pitor maiko ku·rachakaha? Na·an Isolni Kristo ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 9 pod 20-o iani giminba rongtalbate nikna gita man·gen. Jisu sako se·el ine inaha? Herodko ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 13 pod 32-o nikna gita man·gen. Jisu badita sak sninggiparangko songjinmaona aro an·tangni re·na miksonggipa biaprangona watataha? Sak 72-ko ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 10 pod 1-o iani gimin rongtalbate nikna gita man·gen. Namgipa Samaria mandeni gimin toe skianio gele re·gipa manderangara sawarangchim? Saksa kamal aro saksa Lebi mande ong·achim. Indiba kan·dike agangenchim ong·ode, saksa kamal aro saksa Lebi mande ine aganchakna gita man·gen. Iani gimin na·simang rongtalbate nikna sikgenchim ong·ode, Luk odhai 10 pod 30-oni 32-ona niatskaode nikna gita man·gen. Marthani nogipa sawa ong·a? Mariam ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 10 pod 39. Beljebul sawa ong·a? Korirangni skotong ine aganchakna gita man·gen. Iani gimin na·simang rongtalbate nikna sikgenchim ong·ode, Luk odhai 11 pod 15-ko niskabo. Jonako badia songjinmaona gisik pil·atna watataha? Nineve songjinmaona ine aganchakna gita man·gen. A·ani teng·ara maia ong·a? Mikron a·ani tochi ong·a ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 11 pod 34-o na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Siloamo donggipa chugipa nok bijetani somoio badita sak manderang siaha? Sak 18 ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 13 pod 4-o iani gimin na·simang rongtalbate nikna gita man·skagen. Pilakkon rusi man·o branggipa depanteni kam mai? Wakrangko nirikani ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 15 pod 15-o iani gimin na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Nokol saksa gitel sakgnina dangdike on·na man·ja, uarangara sawa ong·a? Isol aro gam ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 16 pod 13-o iako nikna gita man·gen. Badia bi·ame cha·gipa mande man·e cha·gipani cholgugao asongachim? Lazarus ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 16 pod 20-o iani gimin na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Jerusalemchi re·angmitingo Jisu badita sak konchi ritamrangko an·sengataha? Sak 10 ine aganchakna gita man·gen. Luk odhai 17 pod 12-o na·simang iani gimin rongtalbate nikna gita man·gen. Unimani sakanti nisoenggipakon dingtangmancha anga Kristoni bimungo mittela aro ia videoko nisoenggipa sakantina sanabade skidapani ba u·idapani ba dingtangmancha rongtalgipa Sastroko nina gita altugipa dakchakani ong·gen ine anga bebe ra·a. Unigimin ia videoko niengon na·simang an·tangmangmang niaigija sakgipinrangnaba share ka·china na·simang sakantiko anga mol·mola. Aro ia videoko nimangmangaigija rongtalgipa Sastro baksa nigenchim ong·ode, na·simang je angni videorangko nian baksa u·idapani ba skidapaniko man·gen aro uoniko talbate nike ma·sibatna gita man·gen. Te chakchike nisoanina pilakkon mittela, Jisuna rasong.